Neka lako lai kampong, rantang sabot ali nggaro. Neka elor tara mbeo, rantang wendo ali enggo. Neka labar lage natas, rantang sanga ali kaka. Ngong. Ngong nite ga, sangger pande, toing data tuat kolon, maka lorong agu idep. Berani te toe idep agu lorong te, sama neho manuk ata lage natas ya cangal kaka. Mete lorong tuir menteri, ata pale geal mose dite, maka ite sama nu manuk ata wendol enggo. Asi mabang yen aku. Sengit kini sepea. Sengit kini sepea. Karena kini diha ngo. Ya, mungkin manga ya istilah-istilah cebana kole terkait dengan sastra lisan bahasa Manggarai ho'o ga. Yuk, silakan. Sama lorong eta lobon. Yuk. Lantang lurung wa pu'un. Ngong. Ta acur wa muntung cur eta. Ngong, cul. Paseng nete. Taan hang ita mun, tapi muntung ga. Ita mun, ta bari tu ngong ite ga. Ata poli matar bantang. Poli bantang sama. Ta koles. Poli matir tombo. Poli pongos tombo, poli ujung senuk. Landing ga, Bajul pande tu dia ga, itu istilah nite ga, ta acur wa muntung cur eta. Neka kita itu senang. Terima kasih. Neka lako lai kampong, rantang sabot ali nggaro. Neka elor tara mbeo, rantang wendo ali enggo. Neka labar lage natas, rantang sanga ali kaka. Ngong. Ngong nite ga, sangger pande, toing data tuat kolon, maka lorong agu idep. Berani te toe idep agu lorong te, sama neho manuk ata lage natas ya cangal kaka. Mete lorong tuir menteri, ata pale geal mose dite, maka ite sama nu manuk ata wendol enggo. Itu artinya berarti ya, lut agu lorong. Lut agu lorong. Sangged pede. Tuat kolon agu pede. Pede apa ka data kolon ko ata badi alahang dite. Kudut cebo ku cedek. Terima kasih. Mawang itu mawang kudut pande langkas. Oh. Dua. Bobo, mawang. Kudut pande molor. Ada mawang kami. Mawang kudut pande langkas. Bobo kudut pande molor. Bahwa sangge taung pande situ kudut jari laing musi mait, calang gitu. Iyo. Ih, benar, ih. Dua maksud mawang. Mawang pande langkas, bobo pande molor. Kuruta mongkota lonto. Apa sih? Iya. Luca pande uwa. Mawang pande langkas, bobo pande molor, luca pande uwa. Hitu setong jari dokter. Luca. Luca. Sehingga toing data tua. Ongga toing data tua danong. Masih ada kasihan. Ongga toing data tua. Pakai lidi. Oh, mawang pande langkas. Luca pande uwa. Bobo pande molor, luca pande uwa. Itu sih. Apa mau batu untuk waktu? Toe tama bantu kole mawang. Bantu lah, situ nggo boge. Tema molor kerja di tiap hari. Tengok, Mak. Isi mawang, mawang pande masa tu. Tapi larang data tua danong. Nanti emosi de mesiang. Iya. Ome ata ome lebih anak kowe. Kone daat na bang tidak anak kowe. Neka mawang lebih. Tergantung, tergantung atas. Neka mawang lebih anak. Umpama pe, kone daat pande anak kowe, neka mawang lebih. Karena ise ga, senget kir, tiamai ke kentang. Jadi betul maput ine. Nah. Memang mawang lebih, itu lah, itu dia. Itu tadi. Menurut adat. Asi mawang lebih anak kowe. Sengit kini sepea. Sengit kini sepea. Karena kini diha ngo. Ite kurut bersalin tite. Sumpah hia peang. Tae di hia peang ga. Kini itu kini diha. Lima anak ha cepisa. Mata. Mai. Mai ore kini bai ho. Dia loa. Anak sengkreng deho. Toe jania. Timpo katsa. Ko pau haju katsa. Mata hau laing. Mai huna. Pas mata dading diha. Pas pau haju mata hia laing. Gitu mana tadi. Pernah terasa dia. Yo, ngombeot ha cepisa. Itu kita ngombeot ha cepisa. Nanang kawe mose nai. Kurut ita hau hali. Kurut manga hau ah. Kurut maca hau limena. Kaba kreng. Lau beot hia. Lai tua bete nai ma. Cekadali. Mai huni ma. Bete nai cekadali. Oh, itu istilah. Cekadali. Cekadali mata. Oh. Bete nai cekadali. Bete nai kasar deh. Oh, cekadali. Ya, bahasa ya. Kalau ya, boak ite ba daar ne itu. Boak itu. Jadi ya, sapi satu hari. Kata gua sama apa, gua mata. Ya, gua kasar. Boak, boak. Boak itu. Cekadali. Boak lula, boak tete, boak apa? Boak. Ceka, eh? Bahasa Melayu itu di atas ini, bahasa halus. Coba cekadali. Kalau mesen manusia tuh, nih. Pung ne cengan buku, pung ne cengan kita, itu boleh lengkap. Ama tete baen ha. Ama tete baen, dari dia lah, nah. Cekadali tuh. Nguyuk dari hiwa. Itu maksud cekadali maksudnya. Krek emak, ya, cekadali. Menarik, luar biasa istilah Bang Resui. Kayak pun boleh bahas. Bahasa menyentuh dah, gitu. Bahasa dah. Ya. Iya. Nah, kapan? Segala. Doa dongka. Bangsa. Segala sembunyi tidak bisa lihat. Tapi boak itu dia akan tumbuh. Misal, waktu itu dia akan tumbuh, tapi mencegah, tidak boleh lihat lagi. Dia pergi, tidak akan kembali. Dia sudah dinamakan jenazah. Karena mayang, bisa mata jaga kemudi. Kalau manggo orang mata manusia. Tangan. Ini kan kemudi. Ya, kemudi. Kemudi, one. Kemudi pucuk itu ya, nggak boleh panen. Go panen nemu. Sehingga kemudi. Eme tegi, eme tegi ya, jaga di tia dua keren dia te puli ho ba, apa menunggu jaga, ya. Eme tegi kur pangelindung ite, one manga ite. Iyo. Jadi, ho salah satu contoh, ho bo manuk. Nde, bo manuk kelale. Kerbenta dewa gami, kerwakar, lawang anak gami, hae kilo. Jadi, kurung kowel ne roweng, mut ne pucu. Kekep ko ne lele kami lah. Kowel one roweng. Mut ne pucu. Mut ne pucu. Kekep ne lele. Ngong jaga ite dia. Kowel one roweng, kekep one lele. Ayo meceng one lele bone ko tite liha. Ema mai cang kaka takut ko lele tene meja. Kowel one roweng, kut one pucu. Mut. Kekep one lele. Pucu kowel one roweng. Kekep one lele. Wakar agu raja. Wakar agu raja, eh? Itu, itu. Itu kole tuh udah ke mana tuh? Ngaji kole, ngaji Manggarai, bos, ngaji itu, bos. Tegi agu, rapinde agu, rapinde. Te ma tiga ketebangan. Minta perlindungan. Minta perlindungan. Sama nenggu doa ya, Santo Mikael, me nenggu one agama. Musibah. Santo Mikael. Penyakit. Bantuilah kami dan lindungilah kami di dalam perang melawan kejahatan dan tipu daya setan. Kami mohon dengan hati kiranya Allah menghukumnya dan engkau panglima barisan surga. Dengan kekuatan ilahi, usirlah kembali ke dalam neraka setan-setan serta roh jahat lainnya yang berkeliaran di atas bumi hendak membinasakan segala jiwa. Amin. Itu salah satu contoh. Kalau kita manusia beragama, ikut agama seperti itu. Minta perlindungan Santo Mikael. Turun pasukan surgawi. Ai. Angkatan bersenjata dari surga. Tidak itu Santo Mikael. Kowel one roweng? Kowel. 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 Kowel one roweng, mut one pucu, kekep one lele. Kowel. Kekep one lele. Mut one pucu. Coba sekali lagi, Rili, itu, Amang, Amang Koy. Baca kue tara, Damiana. Tuh ya, masih mulai one kowel yo, ini kan, coba satu kesatuan. Ya deh, Amang, Amang Koy. Kowel one roweng, mut one pucu, kekep one lele, wakar agu raja Damiana. Luar biasa. Itu step.